ہائے ہائے، میری جان گئی، جا، میں مردا پیا۔ میں ہن نہیں بچنا، جا، میں گیا۔ ہائے ہائے، میری جان گئی اے، جا۔ اوئے ابا، تینوں کجھ نہیں ہوندا، ایتھوں تینوں کسے نوں سد تے ہسپتال لے جانے آں۔ نالے تیرے بغیر ساڈا کون ہیگا جھلیا؟ ہائے، میرے چھوٹے بھرا نوں لے آ، میں آخری واری اوہنوں ویکھ لواں، میں مردا پیا۔ کدے آیا ای نہیں، میں جاندا جاندا آودے بھرا نوں ویکھ لواں، جا اوہنوں سد لیا۔ ابا، توں وی ایویں گلاں کیتی رکھنا ایں بئی میرے بھرا نوں سد لیا، بھرا نوں سد لیا۔ بھرا تیرا ایتھے بوہے تے اپنے تے آون تے نہیں راضی۔ پانی لیاواں؟ پانی نہیں، توں جا اوہنوں سد لیا۔ اوہ مینوں لجاوے یا نہ لجاوے، بھاویں توں جنی واری گیا ایں، پر اک واری اللہ دا ناں ای ہور جاندا رہ، میں آودے بھرا نوں جاندا جاندا ویکھ لواں۔ توں اگے مینوں کنی واری گھلایا اے، ہن دوبارہ جاندا نہیں سد، کی وجہ سی؟ اوہنے بڑی انکار کر توں دتا۔ جا، رب دا واسطہ ای، اوہنوں سد لیا۔ آ بھائیا، ہاں۔ میرے چاچے نوں نہیں ویکھیا ایتھے کدھرے؟ اوئے، اوہ آودے گھرے ہوسی، اوہنوں میں کدے ویکھنا آں آؤندا ایتھے، کی اے؟ تے خیریت اے؟ کیویں ساہ چڑھیا ہویا تینوں بڑا؟ یار، خیریت ای تاں نہیں گی۔ میرے ابے دی طبیعت خراب ہوئی کھڑی اے تے اوہ آہندا بئی اوہنوں سد تے لیا۔ اوہ آودے گھرے ہوسی، جلدی اوہدا پتا کر لے مڑ۔ یار، ویکھ لے، عجیب بندے نیں، اوہ ایہناں نال ٹرن تے نہیں راضی تے اوہدے مگر مگر بھجے پھردے نیں۔ اللہ ای اے ایہناں دا۔ ہور بھائی طارق، کی حال اے؟ ٹھیک خان صاحب، تسیں سناؤ۔ اللہ پاک دا شکر اے۔ یار، کوئی 10-12 ایکڑ زمین ای لبھ دے میں ٹھیکے تے۔ خان صاحب، گل ایہہ اے، زمین تاں لبھ جاسی، پر ٹھیکیاں دے بڑے ریٹ ودھ گئے نیں۔ یار، کوئی رولا نہیں ٹھیکے دا۔ ٹھیکہ 1.5-2 لکھ روپیہ اے تے فیر کوشش کرنے آں، لبھ لینے آں۔ آپاں بھر بھر لیسیں، کوئی مسئلہ نہیں۔ چلو، لبھنے آں فیر۔ چاچا، ابے دی طبیعت بڑی خراب ہوئی کھڑی اے تے تینوں سدی جاندا، آ جا۔ یار، کی ڈرامہ اے یار، تسیں کی کیتی کھڑے جے؟ مینوں تاں کوئی سمجھ نہیں آؤندی۔ تیرا پیو ڈرامہ تے فراڈی تے ہیگے نیں، مکری ہیگے نیں، بس ہور گل تاں ہے کوئی نہیں گی۔ یار۔ شاید خان صاحب سچی طبیعت خراب ہووے۔ نہیں یار، کوئی لالچ ہوسی تاں سددا پیا، ہور کوئی گل نہیں یار ایڈی وڈی۔ چاچا، سانوں تیرے نال کیہڑا لالچ اے؟ بھائی، مینوں پتا اے تسیں ڈرامے کردے او، ہور کجھ وی نہیں گا۔ اگے اسیں تیرے توں کی لیا چاچا؟ اوہدی طبیعت خراب اے، آ جا، اوہ تینوں سدی جاندا اے۔ اوہ آہندا میرے آخری ساہ نیں تے میں آودے بھرا نوں ویکھنا چاہنا آں۔ ہاں ہاں، اوہ مردا پیا، مینوں بڑا پتا اے، اگے وی کئی واری ایویں ہویا اے۔ کوئی نویں گل نہیں ہیگی، ہن آ گیا اے کہ مردا پیا جی آخری واری۔ ایویں وی کوئی ایتھے وراگ جاگے کھڑے ہیگے اوہنوں، بئی میں بھرا نوں ویکھنا تے ایہہ اے تے اوہ اے۔ ڈرامے تے مکر توں علاوہ اوہنوں کم ای کوئی نہیں گا کوئی وی۔ او یار، نہیں ہیگا، رب دا واسطہ ای آ جا، نہیں۔ اوہ مینوں بڑا پتا اے ایس گل دا، چھڈ توں ایس گل۔ اسیں تیرے توں کی لینا؟ توں سانوں دینا کی اے؟ توں بس آ، تینوں ملنا۔ اوہ آہندا بئی میرے آخری ساہ نیں تے میں اوہنوں ویکھنا۔ خان صاحب، اک واری چلدے رہیے، پتا لے لئیے۔ او نہیں اوئے بھائی، توں رہن دے۔ نہیں نہیں، جانا جونا کدھرے وی نہیں جانا۔ جا یار، آودا کم کُم کر توں جا تے۔ میں ایہناں نال ٹرنا ای نہیں چاہندا۔ تیرا دماغ صحیح اے؟ اسیں تیرا کی وگاڑیا بئی توں ساڈے۔ او یار، توں کجھ وی نہیں وگاڑیا، مینوں تہاڈا بڑا پتا اے یار۔ جا، توں آودا کم کر۔ ابا، ایویں ای بھجا دینا ایں، اوہ نہیں آؤندا۔ تینوں اگے وی آکھیا، ایویں میں جانا، مڑ آ ٹھہنا، مڑ جانا، مڑ آ ٹھہنا۔ تینوں کنی واری آکھیا، اوہ آہندا اے بئی تسیں فراڈی نیں فراڈی۔ ابا، اوئے ابا، ابا بولدا نہیں اے۔ اوئے ابا، اوئے ابا، توں جینا ایں؟ ابا، تینوں کی ہو گیا؟ اوئے ابا، توں سانوں چھڈ تے نہیں جا سکدا، اوئے ابا۔ ہن ویکھیا جے، ایہہ تاں ساری برادری آوے گی۔ اگے میرا پیو برادری نوں سکدا مر گیا، بھرا نوں سکدا مر گیا۔ ہن بھرا وی آسی تے برادری وی آسی۔ رب دا واسطہ جے، دنیا نوں وکھاؤن واسطے قبر تے پھل نہ سٹو۔ جدوں بندہ جیندا ہوندا اے، اوہدی تسیں منجی تے نہیں آ تے بیٹھدے، تے جدوں مر جاندا اے، دنیا نوں وکھاؤن واسطے اوہدی قبر تے پھل سٹنے شروع کر دیندے جے۔ اوئے ابا، ابا، اوئے ابا، تینوں کی ہو گیا؟ تیرے توں علاوہ ساڈا کون اے ابا؟ اوئے ابا۔